एक पुरानी मालवी कहावत है कि जिका भाग में भोगा न करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम न खाय रस रोटा। मित्र हुण, हम अगर चाहवां कि यार यो असो हुई जाणो चाहिए, न करने के विधाता का कुछ और मंजूर रहे, हर बार हमारी अपनी नी चले है। हम सोचा कि यार चलो फसल अच्छी बिक जाएगी, पैसा बहुत हो जाएगा, अबार कर्जो देवे जाएगो, लेकिन कहीं न कहीं, कहीं न कहीं असो होतो रहे कि सब कुछ हमारी चाहत का अनुरूप नी होय, हमारा सोचा अनुरूप नी होय। अभी बात लेटेस्ट ताजी घटना हूँ आपको सुनाई रह्यो है। घटना का नाम, गांव का नाम और व्यक्ति का नाम एक में बदल्या हुआ है। अगर कोई एक में कोई से समावेश होय या कोई से उका नाम मिले, तो यूं मत सोचजो कि या उकी ज बात है। हूँ तो खाली घटना की विस्तृत जानकारी आपके दी रह्यो हूँ। घटना कुछ इस प्रकार घटी कि हमारा सालगराम बा के जाणू थो पावणई में। हमारा सालगराम बा के मालूम पड़ी कि यार फलानी अपने बच्ची का अपने पावणा चलनो है, वहाँ लड़का का वहाँ की जगह। अन उनको जो है अभी भी एक कुतरा से भड़कई गया था। दो एक महीना पहला तो उना कुतरा से उनने हाथापाई कर लिया, समझ लो, मोटरसाइकिल से जई रहा था तो उना कुतरा से भिड़ी पड़्या हुई, तो उनका हाथ में पट्टा बंध दिया था, मोटरसाइकिल चले नी। बेजी को फोन आयो अय्याड़ी से, अपना खातीपुरा सूंखलिया से न मूसा खेड़ी वाला बेजी ने ये सगला उनने क्यो कि अपने चलनो है, तो कहे, "यार, म्हारे से तो मोटरसाइकिल नी चले यार, कहीं से जाओगा तम?" तो कहे, "अपन टवेरा से चलांगा। और बीजलपुर वाला बेजी की टवेरा मंगई ली है अपन ने।" तो कहे, "म्हारे भी बठाड़ी चलजो यार, सिपरा से।" तो कहे, "हाँ, बठाड़ी चलांगा, पर तम ज्यादा लेट मत करजो यार, हम सात आठ आदमी रहांगा, अन सब सामान भी हमा कने ज रहेगो, अन वहाँ अपना टेम टेबल से पहुँचनो है, बेजी का ज्यादा इंतजार नी करानो है।" तो उनने क्यो कि हाउ। अब भैया सालगराम बा ने 8 दिन पहला से लत्ता पे प्रेस कर लीन, लत्ता अत्ता चकाचक धर लिया कि माँ सब बड़ा लोग हुण, अपना से भी अच्छा अच्छा पावणा। व्याड़ी कहाँ जाणू थो, बनेड़े, अन कुडाना से भी एक सवारी बैठाड़नी थी। असो मामलो। तो सालगराम बा उन दिन, जिन दिन की बात हुई कि भाई 20 तारीख का दिन चलनू है, 20 तारीख का दिन सवेरे 6 बजे का सालगराम बा न्हई लिया, अने बिल्कुल घर में आंगने फिरे, अने कि बस और 10 मिनट ने चाय बनी दे, छोरा की माय के क्यो चाय बनी दे, जल्दी चाय पीन फिर जाऊँ हूँ। अने उनने सोचो, हमारी पिराक माय, बदल्यो हो नाम है वो, पिराक माय ने सोचो कि यार, ये तो माँ बनेड़े जई रिया न, अपना गाम की तीन चार लड़की ना है माँ की जगह, ने सालगराम बा थोड़ा हाथ चलिया है। हाथ चलिया से मतलब भी पैसा पे ज्यादा ध्यान नी दे, जहाँ जो करनो रहे, माँ वो करे से। ने माय का अच्छी तरह मालूम कि माँ जाएगा, तो कहे, "तमा कन खुला पैसा है कि नी हो?" तो कहे, "हाँ, हाँ, सब है हमा कने।" "बताओ तो म्हारे कितरा कितरा।" तो सालगराम बा कने सगला 100-100 का धरिया। तो माय ने सोचो कि यार, ये तो सगली छोरी ना के 100-100 का देवागा। तो माय ने क्यो, "लाओ दो, हूँ तमारे खुला लेन दूँ। उनी छोरी ना का सबका 20-20 रुपया दीजो, चाय पीने जाओ तो।" तो सालगराम बा ने क्यो कि यार दे देन दे, 100-100 सब उनका ज भाग से आई रिया है, न्या की जगह ही पैसा। तो कहे, "नी, तम तो दो।" सालगराम बा से उनने लिया 200 रुपया, अने यो हूँ लेन खुला दूँ, वो म्हारा देराणी सोरम से, सोरम कने गई तो नी मिलिया, न फिर दूसरी देराणी कने अड़ोस पड़ोस में गई, न माँ से खुला लीन अई, अन जद तक उना अपना शरारती दीपुड़ा के उनके पकड़ेगी, कि लो तम जद तक इना दीपुड़ा के राखो। दीपुड़ा के राखने में भैया आई व्याड़ी भी खुला पैसा लीन अई, अन आई दीपू ने उन पे एकी करीन उनका नवा लत्ता प्रेस करिया हुआ तर तराट कर दिया, ने उनका असी रीस आवे कि 8 दिन का इनके प्रेस करीन संभालीन धरिया थारा दादा काका जी, अन तने यो एन टेम पे कईं करियो। अन वे इतरा में पिराक माय दौड़ी, तो अरे लाव लाव हूँ पोंछी दूँ, तो वो चुल्ला कन को गलनू पड़्यो थो, उना गलना से सालगराम बा का पेंट भी कुर्ता पजामा पोंछी दिया, तो वे ऊ उना कड़ेली के पोंछो हो छीतरो थो, तो वे लत्ता और काला हुई गया। तो कहे के, "देवी, तने कईं करियो यो, ई तो रस्ता में सूखी जाता, पर तने हजू काला कर दिया उनके।" अब काला कर दिया, तो कहे, "अरे, अब कईं करां, अब कईं करां," तो कहे, "अब दूसरो कुर्तो पजामो पेरी जाओ।" तो इका लिए कहे, "जिका भाग में भगवान करम होए खोटा, जाए धगड़ गाम ने खाए रस रोटा।" अब उनने जल्दी, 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 जल्दी में आड़ी चार बखत बेजी को फोन आई गयो। वे सिरोलिया केलो दाड़ा की, "यार, हम तमा सरू न्या गाड़ी लीन उबा।" ते सालगराम बा ने जल्दी जल्दी में कुर्तो पेर लियो न, जल्दी जल्दी में पजामो पेर लियो न, चश्मो पेरनू ज भूली गया, चश्मो भी लगे उनके, तमार तो याद है। अने जो भागा गाड़ी लीन, अने सिपरा जईन जैसे वा गाड़ी धर दी वां की जगह, और छोरा के गाड़ी पर से उतरिया, जिके लिया था मेलाना के, अने उन्हें कार में बैठी गया, उनके टवेरा में बैठी गया, उनने उनके दो तीन बैग ना दे दिया। "अरे यार, कई बेजी, तमने इतनी देर कर दी यार, ने यो न वो न, वहाँ सब रस्तो देखी रिया, हमारे चार बखत उनका फोन आई गया, हमने तमारे 10 बखत लगायो, तमने फोन नहीं उठायो।" ये बात ना चलने मंडी की, सालगराम बा का ऊपर चार बैग धर दिया उनने, अन असा का असा पहुँची गया पावणा। पावणा पहुँची गया न वां की जगह, भैया, अब ये सगला बैग ले लेन चलता जाए। अब उना गाम का बच्चा बच्ची ना, कथा कहानी तो न्या की जगह अब आएगा, कि वहाँ का बच्चा बच्ची ना सब उना पावणा ना के देखी देखी अने ऐसा ऐसा दांत काढ़े। अरे पावणा ना कहे कि यार, कि अपन बैग लत्ता ना ज्यादा लाया है इका सरू, कि यार, अपन कईं सजी धजिन ज्यादा आया इका सरू। आगे आगे दूसरा पावणा न पच्छे पच्छे हमारा सालगराम बा, न इनने भी एक दूसरा डोकरा बा के पकड़ लिया न बतायो कि आज हमारे घरे कईं कईं हुई गयो, चलता जई रिया। गाम का छोरा छोरी ना दांत काढ़ता जई रिया, बेरा ना, महिला ना वे भी काण्या छेड़ा से, काण्या छेड़ा से यूं देखिन वे भी दूसरी का टल्ला मारन के यो कई हुई रियो, कई अजायबखानो आयो। अन बेजी का घर पहुंची गया वां की जगह। अन भैया, जिका घर गया था, उना आदमी ने देख्या सगला के, सबसे राम राम श्याम श्याम करी, नाश्तो देते देते देख्या कि यार, बोले, "ये पावणा कहाँ रहते?" कि "ये पावणा फलाना गाम रहे।" तो वे चावे कि इना पावणा के साइड में ले जाऊं हूँ, अन पावणा ऐसा बत्ती देने में लग्या कि कूं तो सही, कई नाम से यो फलाणो, ढिमको, अमको, अबार तो शिवराज सिंह ने जो है कि कांदा में भी भावांतर कर दियो, लहसुन में भी भावांतर कर दियो। अने दे जाए लंबी लंबी, ने जिका घरे पावणा गया था, वे बेजी बहुत समझदार था, तो वे चावे कि सालगराम बा यहीं जाए, सालगराम बा यहीं आए नहीं। अन फिर जद उनका साथी ने एक ने कियो कि लो चलो अपना घरे चाय पीने, तो फिर म्याड़ी चलिया। अन फिर सब लोग उनका देखी देखी न दांत काढ़े यार। तो फिर उनने कही, "यार, रगड़ो कईं है, ये सब अपना दांत क्यों काढ़े?" तो कहाँ पोल पट्टी वां की जगह खुली कि एक पावणा ने देखियो कि ओ थारी की, "यार, सालगराम बा, तमने यो कईं पेरियो?" तो कईं पेरियो? तो सालगराम बा देखे कुर्तो, अन नीचे जद उनने देखियो, नीचे जल्दी जल्दी में छोरी की सलवार पेरी गया, अन ऊपर उन्हें वे बालिका ना की, गुड़िया ना की सलवार ना पे वी लटकी नहीं हुई ऐसी। कईं बोले उनके, लेस ना लगी न फूल फुलकड़ा मंडिया और उल्टी पेर ली वा भी। और अब सालगराम बा भाग्या है और कोई न कोई तो अपनो पजामो दो, तो अब वहाँ कोई पजामो उगड़ लेन गया कईं कि सालगराम बा के हेड़ीन दे दे। तो फिर हमारा नारायण बा का बेजी है, उनका बेजी, कियो कि यार एक पजामो ले दो यार इनका नाप को। तो उनका घर में गया न पजामो बदलियो, जद जन नी तो इना सालगराम बा न सबके लजई दे। वां की जगह छोरा छोरी न, बेरा न, महिला न, सब असा है नी खुश होई उनको देखी देखी। और उनको तो, सालगराम बा के तो काटा तो खून नी निकलो, यो कई हो रियो जल्दी जल्दी में, असो हुई जाए कदी कदी। तो इका लिए कहे कि सब ऊपर वालो करे है, जो भी करे है, कदी कदी ऐसी घटना ना घटी जाए जो मनोरंजन देने वाली रहे और बहुत शर्मिंदा भी करने वाली रहे। तो कहाँ की जगह भी जाओ तो असो जल्दीबाजी को चक्कर नहीं रहना चाहिए। 2 मिनट थोड़ा सा देखा परखो कोई नहीं, लत्ता अत्ता पेरना चाहिए। सबके इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत।